Di mau ditakamasi, aga toroki naduppai anak di gagalajang ditihi, anak tena pole fasa, pole di massangki. Tenang, tenang. Elo kita maccukkuru dolo, Pak. Pura tona di massangki. Nak keriki faccukkuruke. Magana mega kuat tenra ulu di rinringi lo. Eh, tangki menge. Elo kawas suro cukkuru, he. Maitta sedding itu mai nappa engka silawang cukkuru. Iya, maitta. Elong itu maccukkuru, Pak, pura toni itu massangki. Aga hubunganna sangkinge na cukkuru senge? Iya, iya. Iya, ti maccukkuru lo, pura ti mappanobbine. Pura fasi disangki ase, nappa heddi ti maccukkuru. Anre matu balaho ase. Oh, mega to pale sasara'na te ko mattaneng ase di. Oh, itu dasengngi aggaluna kalaki attanenneng ase. Nana hadin dia sisi laloang. Pasang kita ke uni loro ro mak loro ro daha ke dia he. Namu ite falalong ka to. Iya, pasang kiku itu. Ipalalo pole to, ifa pole to dinre mangubbu na iyaro diolli to di mane yaso, Pak. Nappa na diareng biasa sarona. Purani tafa di bola setan na. Iya, purani ro denro, nappa loro mai, suro cukkuru. Siakkanu maelanna galutta kedaha di balorang elo. Au, asikaru pufu mi. Mangi na makkura-kua. Namuaka mananre balaho. Nak moha nanre balaho, tapi syafinna ikadda selai leppe kissona salasana. Itu bosing-bosinna mane di syappa di lau itu dibilai na sesa. Iyaro kusuro sangki malolo igatti dia na, na kefa. Keleppesi mati indo na syappu kale. Model cukkuru maragai tapuji lo. Iya, iya. Iya, macole-cole ke lo kalaki. Tapi lede palekke di modele na maragai tapuji. Innai bekke di macole-cole, na wajak sama dengan itu gambarake. Nah, maraku bangsana naik di lohe. Nemi ko hiluak malumpo yang di model pakeddi e. Nah, hiluak tadi di majarang. Nah, bega gambarak na kitunria model majarang hiluak na. Dina gaga. Dina kamu gambar kita ko hiluak majarang. Ko tona paling gambar-gambar ati. Masa mani seddi diasu di laha-laha di lui. No, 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 no. Aja tau tulu lusu-lusu cukkuru ke. Apa kekki pedilutta manre balahoe. Apa enak nanre konrana di galutta di balorange. Kasiaga beda cukkuru sa ke hiluak majarang lo. Pada-pada mua mau majarang maumpe. Wana anak seppulo sebbu. Iya ko tau maloppo 15. Tas 15 ko tau maloppo. Napitu sebbu mi doiku eddi he. Sihali na hole dolo mufattefu seko ni. Kapasi modal nappa dicukkuru calie. Teman-teman sekalian, nah sekarang kita cukur rambut di tempat cukurnya Adek. Jadi bagi teman-teman yang berdomisili khususnya di wilayah Desa Sautengah, Massaile, dan desa-desa sekitarnya, kalau ada yang mau cukur rambut, ya bisa datang ke sini. Tempatnya itu di dekat rumah saya, di samping kanan. Di sini, ya, serba bisa. Kalau uang tidak cukup, ya biar sihali na dolo. Kapasi doi nappa dicukkuru si. Di sini melayani berbagai jenis model rambut. Hiluak majarang, hiluak maumpe, na kunci maneng mua. Cuma nana mega gambarana ko hiluak majarang, gambar-gambar hati ini. Nah, untuk tarifnya itu ya tadi sudah disebutkan di video. Oke sih. Semoga kita bisa jumpa kembali di video berikutnya. Ke nanre tongeng matu balahoe si, fa nanre di galunge ko mega-mega kedoa.